Мен Чагъарланы Хусейни жашы Тамбийме. 1928 февральны 17-синде туугъанма. Жазылгъаным 1930-чу жылдан жазылгъанды. Жылымы тюзеталмай турама алкъынчы. Тюзетирге деген адамла бардыла. Ёсген жерим, журтум, ёсген жерим Чагъарланы Хусейни атасы Шамайны арбазында ёсгенме. Сабийлигим алайда кетгенди. Мен эс билген сагъатда атам четенчи эди, бал четенлеге къарай эди, колхозну бал четенлерине. Аны бла къазауат чыкъгъынчы алайда Мезгишде, ол жер, къышлыкъны аты Мезгишди. Мезгишде тургъанбыз. Къышы-жайы да четенле алайда тура эдиле. Андан къазауат башланды деб эшитдик. Тиширыула уллу ауур сёзню кётюрдюле. Повесткала бериб тебрелле, мени атама да повестка келди, атам аягъа сакъ эди да, трудармиягъа келди повестка. Былайдан трудармиягъа кетеди, анда баргъан жеринде заявление жазыб, кеси къазауатха киреди. Къазауатха киреди, къазауатда командир отделенияда болады. Юч кере жаралы да болады. Тёртюнчю Сталинградский битвада киргени бла без вести жокъ болуб къалады, башсыз жокъ болуб къалады. Андан бизни къошлада тургъанлыкъгъа немцала келдиле. Немцала келдиле, бизни арбазыбыз кёпюрню къулагъында эди да, бей эди арбазыбыз. Алайгъа зенитковый частьны салдыла немцала. Биз бары да, Ташкёпюрню адети алай эди. Къошлада азыкъларын жыйыб, жаздан къачха дери. Къачда бери юйге тюшюрюб, юйде хар кимни юйюн, жер юйлерине жыйгъанды. Къошлада эди ол сагъатда. Ол немцала тургъан сагъатда зенитковый часть юч станковый пулемёт бар эди. Хар пулемётну тюбюнде овчарка бар эди. Советский самолётла келиб, былайын бомбить эте эдиле. Аны кёргенлей овчаркала хапар эте эдиле, была да, немцала да къазауат эте эдиле. Алай эте турдукъ да, къачында, экинчи къачында немцала кетдиле. Хар ким къошлада къалдыкъ. Биягъы жаз, жай къошлагъа чыкъдыла да, юй бийчеле, ол кетген, аскерге кетгенлени юй бийчелери азыкъларын жыйдыла, сабийлери бла, ёксюз. Кюз болду. Биринчи жылда, къышында, къыш болду, ёксюз сабийле, ма мен ол жыл 11-12 жыл, 14 жыл бола туруп. 11-12 жыл болгъан жашчыгъым. Мен да кесибизни малчыкъларыбыз бла Кёккюл тюбю деп бир къышлыкъда жазгъа чыкъдыкъ. Ол жылны къачында немцала къайтдыла ызларына, кетдиле. Сейирсинип къарайыкъ. Асыры сууукъдан декабрь айда кёчгени, эти къатып бара эдиле, отступать этип. Асыры сууукъдан аякъларындан портянкаларын алып, бетлерине чырмай эдиле. Сууукъгъа чыдамсыз миллет ол немцала. А немцала мында болгъан сагъатда бизде арбазда зенитковый часть, ол зенитковый частьны тамадасы генерал бар эди. Ол немцала мында тургъан жыл. Ол генерал анамы къарнашы Далли, Ёзденлен Далли деп, анамы къарнашы ёлгенди, жаннетли болсун. Даллиде, неме, Даллиде келип, узун орусду. Къарашли Иван эди аты да, биз билген аты. Къозу эт бла, акъ чаууаллы эди хаман, турист. Жети жылны мен да ары жюрюп, ол да алай тургъан эди, къазауат чыкъгъынчы. Сора аты турист, турист эди ол. Кетип, айланып келип, айланып келип тура эди ол адам. Сора немцала келген сагъатда зенитковый частьны генералы ол эди. Къарт атам юйюнде, контора алайда эди. Къарт атам юйюнде. Уллу кёллю тура эдиле, бир да уллу кёллю. Ыйых кюн болгъанлай, ичип, жатып, алай уллу хорладыкъ деп болур элле, алай уллу кёллю тура эди. Сора биз да Мезгиш дегенде бир жерде турабыз энди, ол къазауатны заманында. Анам, биз жети сабий, Ортабайланы Идрис деп бир, ала тёрт сабий, 11 сабий, эки тиширыу. Сора бир кюн немсала келдиле, келдиле, дедиле, биз кёрмейбиз немсаланы. Бир кюн былай, бир кюн, ярым кюн, юч адам чыкъдыла да бардыла. Бири офицер, экиси солдатла. Алдыла да, сора четелле болгъан жерге кирдиле. Четелле болгъан жерге кирдиле да, «Мит, мит, мит», — дейле. Ала да орусча билмейле, мен анам да орусча билмей, биз да орусча билген да иш жокъ. Сора чибинни кёргюзтдюле, дзы-дзы-дзы дейле да. Анда чам этдиле, алайда аналарыбыз кюлген этдиле. Ол Ортабайланы чам атлары Дзыздала элле. Бу бизни Дзыздаладан болгъанын къайдан билди дегенде, кюлдюле да тиширыула. Тартып кёрохну алып, Идрисни кёкюрегине тиреп къойду ол офицер. Сора алай этгенлей, аналарыбыз жыларгъа да неме этмейле, барып, эрлерин къысдыла, биз жыладыкъ. Биз жылагъаныкъда, неме, ол солдат эшикге тийди ол офицер аланы. Ол кёрохну тирегенде тийди. Сора ала четеллеге кирдиле да, ол кюн кёргенме, ёмюрюмде андан бери кёрген да этмегенме. Шкокла четеллени башындан былай ургъанлайларына, чибини джыт къырылып къалды. Сора алып, немеге тийип, котелокчукълары бар эди, алагъа тийип тебрелле ол балны. Чибин, чибин, бир чибин да къалмай къырылып къала эди ол ящикни ичинде. Джыйып, алай хылымылы эте тебрегенде, анам: «Ол къыйынлыкъ келсин джанынга, была колхозну къуралла», — деп, былай тюртгенлей, ол чёгелеп тургъан солдат джыгъылгъан этди. Джыгъылгъан этгенлей, сора ма былай тура эди. Ма бу офицерди. Бу мени ургъан. Алай джыгъылгъанлай, мен, анам ёрге тура, урду да, тишлерин къуйду да къойду анамы, автоматны приклады бла. Сора алай тургъанлай, мен атам четеллени орталарындан ташланып джерчикге бир таш тюшюп къолума. Ма муну сёрмейме да, бу башына иш келтире, ол джукъ билмей тургъан солдатны хончасына тиеди да, джыгъады да къояды. Алайда мен биринчи ургъанын билеме, андан сора джукъ билмейме, ючюнчю кюнюнде больницада аязыдым. Аязсам, башым да, ары дери да башым джарылгъан этген эди мени. Ол джарылгъан джарам джангыдан джарылды. Сол джанында джаякъ сюегим сынып, ма бу бууунум сынып, больницада аязыдым. Аязыдым да, сора энди джазгъа чыкъгъандан, ол четелледен къутулгъандан сора садда эки битген элле джай. Атамы къарнашы садовод эди. Колхозну тереклерине къарай эди. Аты Джёгей эди, чам аты, тюз аты Ахмат эди. Къошдан келеме да, базар кюн сайын тюшейим къошдан. Эшекге джюк толса, азыгъыбыз анда, бышлагъыбыз, джауубуз. Джюклеп алып келип, мында къарт анам джыккыргъа къотара эди. Адет алай эди бизде, къалгъанларын билмейме. Сора бир кюн келсем, ол генерал бир да сыйсыз элле. Этип зат да, зат да ачылмай элле. Неме этмей элле. Сора звезда, красный звезда, немени, знакны, кюнчеге оларгъа тагъып. Алай бир сыйсыз джюрюте элле кеслерин. Сора ол генерал бет-къол джууа тура эди. Кимди ол? Сора къарадым да, ол бизде туристге ушатдым. Алибекде бизге, Алибек тауда тура эдик ол сагъатда, джай. Джай ары сюре эдик да малланы. Сен Алибекде келген туристге ушатдым аны мен. Хы, орус, орус, ол генералны, оруслуму эди, немсалымы эди? Билмейме, алкъынчы джокъ. Бизде ол сагъатда оруслу эди. Оруслу эди. Турист заманда оруслу эди. Сора, ну, ушаталмадым. Ушатып турама, таныялмайма. Сора бир кюн къошдан келеме да, атамы къарнашы, кел да, сабийле, биз джети сабийбиз да, ала да тёрт сабий, 11 сабий барбыз къошда, эки къатын бла бир асыраш. Сора алмала да бар дейди да. Барама да, сууну джанында сад. Челекни толтуруп, бир ариу алмала берди атамы къарнашы меннге. Аны да алты джашы бар эди да, ючюсю аскерге кетип туралла. Сора алып келе тургъанлайыма, бу немцала юч смена этелле кёпюрде. Хар сменаны юч адам, тёрт адам алай эди. Пересмена эте тура элле. Сора алмаланы алып, былай ёте тебиредим да, «Хаян хау?» деди немца. Сора былай къарадым да, «Хау» деди дагъыда. Ангыламайма да. Къачдым сора. Къачдым да, ызымдан сора джете тебирегенде, челекни атып къачдым. Узакъ къачалмадым. Джол а букъуд, август айы. Сора келди да, юч алманы алды да къолуна. Челекни табаны бла уруп аудурду. Алмала букъугъа къотарылдыла. Джылап мен да баратаны былай ачдым. Ол генерал меннге чыгъып къалды. «Нек джылайса, джашчыкъ?» деди. Къарачайча, сени, менича сёлеше эди. Ол турист сагъатында. Астагъфируллах. Ай, ананг берген, туура да кеси ананг къатыны болур, дедим да, сора алайда немца, дедим, немца алайда алмаларымы тёкдюргенди, дедим. «Танырыкъмыса?» деди. «Танырыкъма», дедим. Барды да, алмаланы да кёрдю да, алмаланы юсюнде ала пересмена эте тура элле. «Ай, лан, лан, лан!» деп бир затны айтып къычырды да, в одну шеренгу сюелди, ма былай. Сразу кёрдюм, ары къыйырында экинчи сюелип турады, ол, мен анга кетдим. «Бумуду?» «Огъай, бумуду». Анга джетди, ол тюйюл, штап деп джаягъына уруп, къуйругъуна олтуртуп къойду. Алай билегинден, затдан да тутуп келтирип, джан джаулукъ алды да, челекге келдилик да барыбыз да, ючюбюз да. Ол къалгъанла да сыр болгъандыла. Келди да, хар алманы челек, ол джан джаулукъгъа сюртдюрюп, ызына джыйдырды. Сора меннге сорду, «Хау?» деди да, баратагъа дери алып келди да, алайда сора челекни мен алдым, ол да кетди ызына. Сора аны бла анамы къарнашы, ол анга къозу сатып тургъанды. Бир аягъы сау эди анда. Ол бла тенги Чагиледен Хусей деп бар эди. Экиси къошда элле, бизни къошда. Бардым да, анга айтдым. «Далле», дегенле, мен айтдым. «Ол тауда генерал болуп тургъан турист бар эди да», дедим, «Иван». «Хы». «Ол генерал болуп келип турады немцала бла», дедим. «Насыбынг алай болсун», деди. «Мен да эшекли болуп тургъан эдим да, алле. Мен эм ма былай бла сёлешдим, ма былай бла болуп келеме», дедим. Сора базар кюннге дери сакъладыкъ да. Сакъладыла ала. Базар кюн эсе мен азыкъ тюшюреме да бери. Эшекни джюклейле ала деменгили. Чагилени Хусей да, ол да келдиле. Келдиле да, сора андан былай келгенде, ол биягъы, неме, полтораэтажный дом эди къарт атамы юйю. Алайда бет-къол джууа тура эди биягъы, неме, майкасы бла. «Уу, ананг алай этдигим, Иван, къайдан чыкъгъанса бери?» деп къычырды ма мындан, баратадан. Ол да былай къарады да, деди. Барла, къучакъ-ийнакъ болдула, ары юйге кирдиле, бир талай сёлешдиле. Не сёлешди, не къалды, билмедим мен аны. И къарачайча иги сёлешген сора, не, ол Иван? Чисто сёлеше эди. Ким болгъаны билинмейми къалды? Къара сууучукълагъа дери картасында бар эди. Астагъфируллах. Аны ол сагъатда биз кёрмегенбиз. Ма немцаланы келгенлерден кёргюзтген эди да неге. Къара сууучукъгъа кюндюз бара къоркъа эдик. Неме, ала ташакълыкъ дейди. Чет элледе суу алгъан джерчигибиз. Аны тропинкасына дери тюшюп тура эди. Сора турабыз аны бла, энди кюз болду. Кюз болду. Немцала кетдиле. Немцала кетгенден сора бир 3 айны Ташкёпюр джорукъсуз турду. Не немца болмай, не да къызыл аскер болмай. Ала келди, къызыл аскер да келди. Экинчи кюзге джетдик да, къошладан кёчюрдюле. Кёчюгюз дедиле. Биринчи ударны, къазауатны башланнганын кётюрдюле тиширыуларыбыз. Экинчи ударда ма ол болду. Кёчюгюз дедиле. Эшекге не джюклерсе? Эшекле бла кёчдюк хар ким. Къалгъан азыгъыбыз къошда къалдыла. Къошдан эллегеми кёчген? Къошдан элге сюрюп тюшдю. Бизни ма Ташкёпюрню айтама мен. Ха, джамагъат, миллет барысы да. Къышлыкъла. Ну, къышлыкълада барысы да джамагъат анда джашап тургъанла. Ол бизни неме этип, азыгъыбыздан да джыябыз. Пичен ишлеген, неме этген барды. Азыгъы анда джыйылады. Сора энди джыйылдыла да, Темирезлени Таухани деп бар эди. Акъыллы тиширыу эди. Ол мени атам эгечи Бийче, хоншубуз эди. Мени анам джыйылып, анам анасы, анам анасыны аты Бабуш эди. Джыйылып, оноу этдиле. Энди былай этип турмайыкъ. Азыкъларыбызны тюшюрейик, юйдегилерибизни къычыракъ чакъдыр бла джазгъа чыгъарбыз, дедиле. Алай этип, джангыз бир ыйыкъ турду алай, кёчюп бошадыкъ барыбыз да. Бир къышлыкъда адам къоймай, сан бир адам къалгъан энди къышлыкъда. Ну, ол заманда ма былай эте тургъан сагъатда, ну, къарачай эр кишиле, къолларында шкок туталлыкъла, барысы да къазауатда, къазауат этелле. Хы. Сора андан келип, хар ким бир-бирин талан-олан этип, энди ала да, энди чыгъып барып, азыкъларын тюшюрюрге хазырланып, хар ким эшеклерин къурап. Демек этгенчи, бир кюн элден къойчукъларыбызны сюрюп чыкъдыкъ. Къоюбузну эдик да, сюрюп тюшгенде къошладан. Юч солдат бла бир офицер кирдиле. Танг аласында, джукъуну татлы заманында. Джанымда бычакъчыкъ бар эди, аны былай тартып юзюп алды ол солдатланы бири. Ол офицер бусурман адамгъа ушатдыкъ, аны биз, юйге джыйды бизни, сабийлени да, анамы да, мен, бизни да. Энди анам бла биз джети сабий бир юйге. Сора джыйды да, сиз кёчерге керексиз, деди. Азыкъ алыгъыз, 2 сагъатха, стараться этигиз 2 сагъатда бошаргъа. 200 килодан кёп алмагъыз, деди. Сора анам джылагъан эди, алай эди, деди. Анам джылагъанда биз да джыладыкъ. Сора ол офицер былай кёзлеринден джыламукълары къуюлуп, быланы аталары къайдады, деди. Аталары аскерде, деди анам. Сора тетрадь тапды, мен четвёртый, пятый классха бара тургъанда, бешинчи. Тетрадьны ортасындан общий листни алып да джазды, джазды, джазды да. Анама соргъан этди ол. Не белгиси барды баш иенги? Аскерде болгъанда, айтды, анам къойнуна джыйып тургъан эди, ючкюлчюкле эди письмола, ючкюлчюкле. Аладан экини-ючню да чыгъарып да берди къойнундан. Къойнуна салып айланнган, къарып. Сора ол сагъатда олтуруп да, джазды да, бир джерде солдатланы кёрсегиз, сизни солдатла ашырлыкъла, деди. Тохтагъан джерде ма муну, инджилсегиз, аланы тамадаларына берирсиз, деди да, анама берди ол къагъытны. Аны бла не дерик? Ала алгъан не зат къарыу алайыкъ? Сора ол солдатлагъа айтды, къойладан бирин кесигиз да, флягагъа джыйыгъыз, деп, фляганы салды алларына ол офицер. Бири къой соя билмеди. Мен кесим кесген да этдим, сояргъа да кюрешдим да, флягагъа ол къойну джыйдыкъ. Аны бла эки къапчыкъ нартюх алдыкъ, хапчюкден алгъан эдик. Бычакъ, балта джюрютдюрмедиле. Джюрютдюрмедиле бычакъ, балта. Сора джюклендик машиналагъа. Баталпашинскеге бардыкъ. Кече къотарылдыкъ алайда. Кече поездге миндик. Андан биринчи автобус, биринчи остановкада отун, суу алыгъыз деп тохтатдыла бир экинчи кюню. Бара тургъанлай. Тохтатдыла да, алайда анам барып, ол къагъытны элтип, ол солдатланы тамадаларына берди. Алай бергенинде, кетди да ол къагъытны алып анда. Солдатланы алып кел да, семьянгы бютеу ал да бери чыкъ, деди анама. Хапчюгюнгю да, семьянгы да, деди. Хапчюкню берди, хапчюк бар эди. Хапчюкню да алды, семьяны, бизни да алды да, паровозну тюз артында вагонда кесибизни олтуртду ол адам. Ма бусурманлыкъгъа къара. Олтуртду да, биз бардыкъ ма аны бла. А къалгъанла уа тыкъ-тыкълама вагонла. Джашыртын балта салгъан. Вагонну тюбюн тешиб, алайдан кеси керегин эте эди. Алайсыз челеклеге кереклерин этиб, анда ол да терезелеге бузлаб бардыкъ. Бардыкъ 15-16 кюнню бу джинджикде бардыкъ да, сора кечеги да, анда да кече тюшдюк станциягъа. Биз бир къазакъ элге тюшдюк. Къазакъ элге тюшдюк да, баракла, пол къайда, неме къайда, отун джокъ, къурай отуну. Алайда сора кече анам, къарыб, ол кичи сабийчикни къойнуна къысыб джатды, биз да тёшекни мен да къаураланы да тюбюбюзге салыб. Кичи къарнашчыгъым алайда простудиться этиб, сууукъ джатыб, ол ёлюб къалды. Бир ыйыкъда тургъунчу. Биз аны неме этдик, сора анамы къарнашы эшитеди да, бир къазакъ колхоздан. Биз алгъа орус колхозгъа тюшген эдик. Келеди да, бизни алыб кетеди арба бла. Арба бла алыб кетеди да, сора анамы къарнашы болгъан джерде турабыз. Эшикни ачаргъа къоймайла къазакъла. Кет, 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 джогъал, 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 тас бол деген сёз, джогъал деген сёз къазакъча. Сора не этерик? Биле да турурла, февральны 17-синде ачбыз да, отун керекди. Къаурала бла биширебиз. Полда джатабыз. 12 адам болуб турабыз. 4 на 4, 4 на 4, 16 квадратный метр, 10 адам болуб турабыз. Кюндюз юй тюбюне джаябыз орунланы. Кече джыябыз бир кече. Ол къурай бла от къайнатабыз. Алай да февральны 17-синде не болса да ёлтюрсюнле да дейме да эшикге чыгъама мен. Анда буруу зат этилмей эди колхозда. Былай илпинчикле, джолну эки джанында эки илпин, илпинден арысы ол юйнюкю, бериси джол. Джолдан ары атладым да, бир юйде былай гардош чыгъаргъа салгъан бачхачыкъны кёрдюм. Февралда уже джери ачылыб. Сора мен шу тебрегимде бир гардошчукъ тапдым. Аны алдым да, хурджунума салдым да, дагъыда бир тюшюрсем десем, ол юйню эшиги ачылды да, бери чыкъды бир къазакълы, тюз киндигине джетиб, къыб-къызыл сакъалы бла. Къазакъла кёселе эдиле, бир кёзлери бла бир кёзлерин кёре эдиле. Бурунлары да алай эди. Сора къоркъдум мен андан. Къоркъдум да, сора сирелдим. Акъырын, акъырын атлаб, атлаб келди да, не излейсе, деди. Ол ангыламайды къарачайча, мен ангыламайма къазакъча. Сора хурджунумдан ол джангыз гардошну чыгъардым да былай, муну, дедим, ашаргъа излейбиз, ма мында азыгъыбыз джокъ, дедим. Сора акъырын ызына барды да, былай сюелиб тургъан бир кетменни, ала чагагъа кетмен дегенле, уллу чагагъа, аны бла суу салгъанла. Сууну алгъан эди. Аны алыб келди да меннге, ма бу бачхачыкъ меники, деди, ма былайчыгъына мен гардош салгъанма. Тапханынгы ал, деди, къаз да. Ол хазар чага бла шуй, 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 бир челек, эски челек да берген эди. Челек да тюл эди, къабакъ дейле былай, къапха ушаш бир затла бар эдиле. Аны сауут эте эдиле, айран, суу джюрюте эдиле аны бла. Аллай бирин алыб келди да, сора аны алай эсе да, дагъыда кетди да бир темир челекни алыб келди. Уллу челек да тюл эди. Ол бачхачыкъны бютеу тюшюн бошагъанда, ол челегин бери бла бир гардош тапдым мен алайдан. Бири кесилиб, бири кесилмей. Сора алдым да юйге келдим. Сора къарт анам къараб: «Ачаш, урлабмы келдинг?» — деди. Огъай, анам, былай бла келгенде къууандыкъ анга биз. Къууандыкъ да, сора энди ол гардош бизге, ол челек гардош юч ашар болду. Биз 10 адамбыз. 10 адамгъа юч кере ашаргъа гардошчукъла биришиб, бир амукъчукъ этиб, хансчыкъ. Сора экинчи кюнюнде бир къычырыкъ эшик аллында. Тынгыласакъ: «Эй, бала!» — деб къычырады. Сора тиширыу да чыкъмады, мен чыкъдым. Келсем, чыкъсам, ол къазакълы. Ол къазакълы, сора келди да, «Къой» дегенин ангыладым, «Багъамыса?» дегенин да ангыладым, «Багъамыса?» деген бизде да бар ол сёз. Андан сора ангыладым, сора «Кыш, кыш, уш, уш, уш» кёрсетсе, къой кюталлыкъмыса дегенин ангылатды меннге. Кютерикме дедим. Кюталлыкъма дедим. Сора мен эртден, эртден, завтра, завтра дейди да, келме дейди, эртден да келеди да, мени алады да, орамны башына барады. Эки орамды колхоз, всего эки орамдыла. Биринчи кёче дейле, экинчи кёче дейле. Сора алайдан бир юч-тёрт адамны джыйды да, ангыладым, мени къойлагъа кюттюрюрге алгъанын. Сора айтды, къазакъча билген Джаппаркъул деб бир немени алыб келди да, бир учётчик болуб тура эди, Джаппаркъул деб бир джаш. Аны алыб келди да, ол орусча сёлешиб, орусча мен андан манджал ангыладым. Сора алайда Хабибат, Байдымат деб къатын. Юч сабийчиги бла барыб тура эди ол да. Ол да келди да, сора ол экиси бир-бирине ангылатыб, хар кюнюне бир аякъны чыгъарыб, джанан дейле, аякъгъа бир киши километр тюкюрейди аны. Джанан, хар кюнде ма муну бла бир бериб турлукъбуз, деди. Муну къоюн чыгъарды, алыб бараса, орамны башындан чыгъара эди да къойланы. Аягъына дери хар ким къоюн кеше, анда тоюб келген къойла хар ким орамына къайта эди. Алай бла биз алайда ол джети сабий, ол 10 сабий ач къыйынлыкъ кёрмедик энди. Ач къыйынлыкъ кёрмедик, джазгъа чыкъдыкъ. Джазгъа ол къойланы сюрюб кетдим мен, поляла къазауат чыкъгъан эди, чалынмай къалгъан поляла. Ол къойланы ариу тюйюб, кютюб, бери айланыб, анда бир атлы, мында бир атлы, ол атлыла. Ала уа, бу къаллай адам деб, мени мараб баргъандыла. Сора бери орамгъа джыйылыб, къойланы джыйыб, юйге къайтыб келейим. Былай кел дейле да, чакъырдыла да, Смаул деб бир къазакълы, неме, трактор тишиб, эки аягъы сыныб тургъан бир къазакълы. Анга къайтарды да, сора айтды, пысық бала, пысық бала, деди. Пысық бала деген, джигит бала деген сёздю ол. Дейле да, алайда сора мени къойлагъа джарашдыла, джазгъа дери кютдюм къойланы. Джаз келди да, председатель. Ол председатель, Агъадил эди, Галиакбаров Агъадил деб, бир кёзю сокъур эди да, аскерге бармагъан эди. Ол алай айта эди. Бир къарачайлыны, дей эди, 10 къазакълыгъа бермейме, дей эди. Аллай бир багъабызны кёрген адамгъа тюшдюк анда биз. Сыйыбызны кёрген адам. Къайсы колхоз эди? Бюрлюкстюн колхозу. Джамбульский область, Чуйский район, колхоз Бюрлюкстюн. Артда Чкалов болгъан эди, колхозланы мектебинде. Ол алайда сора джаз болгъанда председатель келди да, меннге, сен бюгюнден ары энчи къойланы кютерик тюйсе, колхозну къозуларын неме этериксе, кютериксе. Сакъман дей эди. Хы, сакъманчы. Къозуларын да, къозу алайды. Хар къойну отдельно сауаргъа керекди. Кёген дейле, была узун аркъан, хар къойгъа немеле, бойлукъла. Къойланы сюрюб келдиле, тутуб, саууб, алай. Къой сауула тебрегенде, андан да маджал болдукъ биз. Мен къой саусам, уу, къара, къарачайны баласы къой саууб атады. Сыйыр саугъанды, сауду эки къолла, ала бир-бир, бир-бир алай сауа эдиле. Сора алайда сыйым чыкъды. Эл бермейме деди да мени энчи къойланы кютерге. Сора ол председатель, сиз кърал бла ойнамагъыз, деди. Бусагъат ахыры. Ол къой сютню къайнатыб, иримчик этиб, къралгъа бере эди. Колхоз. Алай туралла, сора бузоуланы кютген ёзденледен, анамы къарнашындан туугъан джашчыкъла бар эдиле. Аланы аналары къарнаш чыгъады да, Къыргъызстаннга къачыб кетелле ала. Алай кетгенлеринде сора биягъы председатель мени къойладан да алады да, бузоулагъа салады. Чюйюндюрде ишлеген къатынланы ийнеклери. Анда бауман джокъ эди, хар ийнекни, хар адамны къазыгъы, джыджымы алайда, ийнекле келди, хар ким кесини орнуна тагъыб, хар ийнек отдельно тура эди. Алайда да аны бла турдум да, сора артда 3 джылны да бардыкъ. Бизге председатель ол тууар кютюб, ол саулукъ ийнеклени кютгенибизде, андан алгъан немебизни, тюркгенлерибизге шекер бердирди. Чюйюндюрде ишлейди. Ол бизге уллу байлыкъ болду. Трудодень деб не? Бир трудодень. Трудоденьге анда ишлегенди, шекер бердирди. А ол шекер а только чюгюндюрде ишлеген тиширыулагъа бериле эди. А биз да аланы ол ийнеклерин саугъаныбызда, асыры разы болгъанларына, бузоуланы кютгениме, ол къойланы кютгениме, шекер берди, 5 машок шекер алдыкъ биз. Машалла. Вот. 45-чи джыл эди ол. Аны бла алай эте, алай эте бардыкъмы, сора майгъа чыкъдыкъ да, джаз бла алайда колхозда дизентерия кирди сабийлеге. Кёб сабий ёлдю ол дизентериядан. Сора ол къазакълы келеди да: «Сизде бармы дизентериядан ауругъан?» — дейди да. Бизде уа джети сабий, эки къызчыкъ ауруб тура эдиле. Сора мия дей эдиле бир ханс. Джерге 7 метр тамыры кетген аллай ханс. Аны чапыракъларын алыб келиб, къаурасын алыб келиб къайнатды да, ол тыйды ол ич ётгенни. Биз да талай адамгъа айтдыкъ да, талай адам тыйылды. Бизде Кавказда бармыды аллай ханс? Ол джокъду, огъай, бизде джокъду. Миямы дединг атына? Мия дей эдиле ала. Не болду? Кюрюч агъачха ушай эди чапыракълары. Кюрюч агъачха? Кюрюч агъачха, юч гюл чапыракълары бар эди. Ол темири 6-7 метр джерге тюше эди тамыры. Джерни теренинден ала эди сууну. Ол ханс бла ол дизентерияны. Аны ызындан, дизентерияны ызындан малярия кирди. Маляриядан алай кёб адам ёлмеди. Малярия кетерге цинга кирди сабийлеге. Къара, ол цинга тийсе, къалмай эди сабий. Кёб сабий нетди ол да. Аны ызындан тиф келди. Тифден чеченлиле кёб ёлдюле. Тифден чеченлиле кёб ёлдюле, Къарачайдан алай кёб ёлмеди. Ала майда баргъан эдиле. Вот аны бла алайда колхозда уллу, артда ётгенинден артыкъ поле бердиле. Анама чюгюндюр поле бердиле, ишлеб, колхозгъа сдавать этерсе. Продуктларын да кётюрдюле, андан сора малла да бердиле, къунаджинле берген эдиле. Ол ашарыкълары да инджилиб тургъанла. Ала къунаджинлерин сатыб, сатыб, кесиб, кесиб ашалла. Бизге уа, къарт атама, къарт анама бир къунаджин, бизге да бир къунаджин джетген эди. Биз аны сатмадыкъ да, ийнеклетдик. Ол мени къой бакъгъаным, ол немем, ол бизге болушду. Алай бла сора не этерик? Къазауат бошалгъанын, бошалды. Бошалды. Сора къалай билдигиз аны? Айтхан. Ким биринчи келди, былай, сиз билиб, сизни элде, сизни таныгъан адам, джууукъ адам? Бир джукъ да билмей тургъанлыкъгъа радио къычырыб къойду, колхозну радиосу бар эди. Сора Къыз Сютюн деб бухгалтер бар эди. Къазакълы. Къазакълыла бютеу джылай эдиле. Аскерден къайтыб келгенле да бютеу джылагъан эдиле Сталиннге. Сталин ёлгенди деб, ничего да эдиле. А биз а джыламайыкъ. Анда да бир ёлсюн. Анда да бир ёлсюн. Къаллай къыйынлыкъ салгъанды ол бизге. Сора аны бла алайда уллу атым чыкъды, ол чюгюндюрден. Анама чюгюндюр бердиле 1 гектар ишлерге. Меннге поле бердиле, артыкъ 1 гектар. Мен ол колхозда иги джылым да келмегенлей, биринчини орнун алдым алайда. Шаралова Мария деб тиширыу болгъан, мени анамы къарнашыны къатыны эди, ол ногъай къыз эди. Мында эрге баргъан эди анамы къарнашына. Анда джангыз къызчыкъ туууб тура эди. Анга геройлукъ бергенлеринде, спецпереселенец деб аны чыгъыб, Райымкъулова Джамал деб бир къатыннга бердиле геройлугъун. Меннге Красная звезда по труду деб тургъанла, мени да вычеркнуть этдиле, районнга баргъандан сора бери. Но энди узун къысхасы, аны узун сёзню къысхасы, алайда биз болалмадыкъ да, болалмагъаныбыз ол болду, Азербайджан колхоз бар эди. Ала бир эгешчигими къадалдыла да, андан къачыб Къыргъызстаннга бардыкъ. Къыргъызстанда да ишледик. Къалайда да ишледик. Къыргъызстанда? Къайсы джерде джашагъансыз Къыргъызстанда? Чолакъарыкъда джашагъанбыз. Ол къайсы? Чалдабар бар эди, Чалдабар. Колхоз Чалдабар бар эди. Къайсы районду? Победаны сени район. Панфиловский район. Панфиловский район. Победа бла Чалдабар соседле эдиле да, Победа Къазахстан эди, Чалдабар Къыргъызстан эди. Биз тау джеринде эдик, анда тауну тюбюнде, Чолакъарыкъ деб отделениясында эдик. Да. Алайда да турдукъ, алайдан да кёчдюк да бери келдик. Да. Джумушакъ адамбыз деб аны ючюн айтама мен. Биз кёчюб, кинджилиб келгенликде, окъ-тоб атыб, встречать этдиле бизни. Тегейле, эки тюйюш болду ма былайда. Джумушакълыгъыбыздан бир, бизге келсе, алай, алай келир. Акъыллыларыбыз алай айтыргъа: «Эй, адамла, бу зарауатлыкъ джетиб келгенни миллетге болушайыкъ», — дерге эдиле. Алай а болушмадыла. Ма былай, мында совхозда четенчи болдум. Четенде биринчи Грузиядан кесим породалы четен келтирген менме. Грузиядан, Ставрополь крайда киши табылмай эди. Мен къоркъгъандан тюртмей барыб, андан дукла алыб келдим. Чибинле. Алай ящикде тутмайла немени. Чибинни. Дуклада туталла, тобурауна кичирек да, тегене бар да, ичине чибин ийиб, алай туталла. Юйлеригиз сауму эди кёчюб келгенигизде? Къалай сау болду? Джашагъан юйлеригиз. Андан келгенде къара, саулукъ къалай болгъанына. Мен къойларымы, къойла къурагъан эдим. Каракуль къойла къурагъан эдим. 600-700 сомгъа бермегенлерими, вагоннга сыймагъанны къайтарыб барыб, 300 сом, 400 сомгъа этиб къайтыб келеме. Юйюмден 16 кюнню артха келгенме. Келиб, былай арбазгъа тюшеме. Арбазгъа тюшсек, онда хоналарыбыз джокъ. Арбазгъа тюшсек, ол юйле кюйюб, эм алгъа Шамайны юйю. Аныздан Хасан бла Хусейн излери эдиле Шамайны джашлары, ол эки, юсюнде кюл тёбелери. Кирдим, дуниям тас болду. Къайры баргъанымы билмедим. Сора бир заман, чёлде сходишлик тапда ишлеб бир. Былай къарасам, бир узун джаш. Джаш адам. Бир-бирибизге болдукъ. «Я щас пойду, тебе пистолет принесу, как бандита застрелю», — деди да. Ол сагъатда бууама, мен былай неме болуб, билек кючюм иги эди. Бууама да, таш тюшюб къолума, башына урама да. Башын къалтыратама аны, осуратама. Сора звонить этелле, Гурьев деб бир шофёр, мотоциклист, «Восход» мотоциклети бла келди да, мени эрлай къолларыма бугъоу салыб да, алыб да барды немеге. Начальник милициягъа. Барама да, сора бары киргиз да кесине къайта. «Чё, дорогой, скандалишь?» — деди былай бир ариу адам. Бир сабыр сёлешген ауур, ариу адам. «На моём месте что б вы сделали?» — дедим. Алай айтханымда, бир листни алды да, аллыма атды былай. Ол листлени анда бизге берген эдиле. «По приезду за помещение не скандалить», — деди. «Я этот лист не считаю и не подписал», — дедим. «Я читать не умею», — дедим сора. Сора алай бир къыз олтуруб тура эди да, «Иди сюда, переведи», — деди. Окъугъан да этди да, ол къыз перевод этди да меннге. Сора мен алай айтдым. Ол алай айтды меннге. «Если ещё будешь скандалить, я тебя посажу», — деди. Сора мен айтдым, алай айтханында: «Если хотите вы меня посадить, вот сейчас посадите. Сейчас я приеду, сейчас буду скандалить», — дедим. «Ну, я тебя предупреждал», — деди да, ол аны чакъырды да: «Элт да, къалайда миндирген эсенг, алайгъа тюшюр», — деди ол милиционерге. Къайтыб келсем, кёпюр къулагъында эди юйюбюз ол сагъатда. Ол Нестор кеси, джашы, оказывается, лётчик болгъанды. Джашы, къатыны, мен да, атам эгечи, аны эри, аны джашы. Алты адам сюелиб тура эдиле. Ол скандал этген джерде, кёпюрню къулагъында юйлерибиз алай барды да бусагъатда. Сора, «Нестор!» — дедим да къычырдым алай. «Чё?» — деди. «Есть, я здесь буду жить, твоя жена здесь, Кубань будет. Вот Кубань, видишь, — дедим, — Кубань будет». Ол юйде мен турама алайда. Ол джукъ айтмай кетиб къалды. Андан ары къой, джашагъанлыкъ. Кёб къыйынлыкъ. Колхозда ишледим, совхозда ишледим. Бир джерде ма 33 поощрением бар. Машалла. 33. Атангы суратын кёргюзчю. Не? Атангы суратын кёргюз. Ма атамы сураты да мени. Ариу адам эди, къарнатам, джумушакъ эди. Иннар этиб чыкъгъан эди ол. Элде да атыр, къарнатам, иннар, толу джазмагъан. Аллах рахмат этсин. Кёб къыйынлыкъ сынагъансыз. Андан энди мында келиб ишлегенли, ма бусагъатда. Бир адам алмагъанды Ставропольский крайда 100 ийнекден 120 бузоу. Ол менме. Аланы ашаргъа излегенде директоргъа ашатмагъаным ючюн первый секретарь мени оскорбить этди публично. Мен да взаимно оскорбить этдим. Ол мени эки кере ёлтюртюрге адам, эки кере мени. Эбзеев Шара деб. Анга бир игилик этгинчи ол адам кетиб къалды. Къызындан туугъанчыкъла келген экисине эки улакъ бериб эдим алагъа. Аллай бир эки кере да ёлтюртюрге. Аны ючюн алама. Энди аланы барын да къоюб турама. Кёб, кёб сёлешиб эдим асыры. Кёб сёлешиб. Да. Сау бол. Энтда бардырырбыз ушакъ. Кёбню сынагъанса, сау бол.